अरे यार, मौसम बहुत खराब है, गरजत उरजत है, गेहूं काटे के है। बेटौना पता न कहाँ चला गवा। ओकर मेहरारू जौन काम वाम नाहीं सुनत, जब काम कही थ, कहत है कि हे पिरात है, हे पिरात है। आओ, गेहुआ हुआ काटे कि न काटे? अरे काटब, काटब यार, बेटौना सोते ही चला आवे, काट लेवा जाए। चला ठीक है, बेटौना आइ जाए त बताया, हाँ, गेहुआ काटे के बा, मौसम देखत ह, इतना खराब चलत है, कुछ समझ में आवत है कि नाहीं? अरे नहीं, बेटौना का आवत ना, काटत है यार। हाँ, चला ठीक है, आवे दे, बताया, साथे में चलब, ठीक बा? अरे याद करो जहिया कुंवार रहलू, पियवा से पहिले हमार रहलू। ए, हियाँ बेटउ, बेटउ, आइ गया, आइ गया, आइ गया। अच्छा, आ गया। बेटो। बाबू लागत है। रुका रहा, बाबू आवत है। का रे, कहाँ गए रहे? बाबू, बरधा खेदे गए रहे हम तो। बरधे खेदबे, जौन है गेहूं ना काटे क? देखत है मौसम एतना गरजत बरजत है। आए त तू बाटत, काटत ह, ना होतत त हम कटबे करित। का करी, काटत काटत जौन मरमुराइ जाई। अरे ऐसे ना यार, अच्छा तू सबे चला, हम आवत है। हाँ, चलते ही जल्दी से आवा, दरेती वरेती लेके। ए, एनहू जइहैं काटे? हाँ, नहु तो ही। चला आवत है, कै दरेती लेके आउ? जै जने हैं, तै लेके आवा, ना लइ लिहा 50-60 दरेती। चला देखा दे। का रे, तोरे दिमाग उमाग बा कि नाहीं? का हो, पहले बताइए तो तब। अरे बड़का बाबू और अपने बाबू गएन गेहूं काटे, तैं सथवा ना जाए पाए है। अच्छा, दरेती लेके चला, हम आइए। हाँ, पानी वानी पहुंचाइ दे, हम चलते हैं गेहूं काटे। और दरेती के ना आए बे? पता नहीं। चल ठीक है, तो जा पानी वानी लेके आओ, हम चलते हैं काटे। ठीक है। साड़ी ले आई ना कहो भइयउ, बेटौना तोहार आए ना आया, बता। पहना ई त-, ए, सुन ला ये राजा जी, सही कहत ह, रुका, आवत होइ, सर। काटब हो, अब की गेहूं हाँ, आवत है। का भा? कुछ ना, चला काटा। ला, ला, हंसिया ला। हाँ, हंसिया है कि दरेती? अरे, वह दरेती है, चला, जुटा, जुटा। चोख ओख बा कि नाय रे? आइ चोख करा गया था, रेत गया था। चला, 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 काटा। चल, चल आउ। अरे साड़ी ले आई ना पहिने न जानी। हियाँ बेटौना, यहीं बैठ जा। छिनिया, अरे काटत रहे तो उहू में नाटक मारे रात जाता है। याद कर जहिया कुंवर रहलू, पियवा से पहिल। अरे यार, ये भाई साहब। हाँ, बोला भैया। हमार यार बहुत नीक लगा, हम पहने आए थे। अच्छा लगा। बाबू, काटा जल्दी जल्दी। अरे रुक जाते हैं। अरे यार, हम लोग किसी पगड़ी घूम रहे थे, वो जल्दी जल्दी काटो, जल्दी जल्दी काटो। हाँ, एकदम पागल का है यार, भइयउ। अरे यार, चश्मा उतारे तब तोहका देखाए मौसम कइसे है। अच्छा यार, केतना मौसम हो खराब बा। अरे यार, भाई बाबू, तू यार इतना बड़ा होइ गया, बुढ़ाइन, तू का उल्टा सीधा बात बोलत ह। चला काटा, ला अपन लगाओ। अरे यार भाई बाबू, तू चश्मा लेहे रहा, एक काम करा, हम जाते घरे, हमें काम बा, तू काटत रहा और बेटौना का लइले काटत रहा, हम पतोहिए के भेजत अही, हाँ? ठीक बा? और चश्मा एका उतार के काटा यार, लग भाई जा एकदम से। हाँ, अलग करे, तो ओकर है। ते ये काम ले जाते घरे, है ना? तो ओकर पतोहिया, मतलब कि हमार पतोहिया आवत है। हाँ, एका दइ दे, ठीक बा? चल दे। गेहूं काटे के नइखे लूर, बलम मजदूर लगा देना। ए जी, सुनत ह, पनिया लइ आई है, पी ल्या, अपने बबुओ के कही पी ले। हाँ, ठीक है, यहीं चली आवा, हम और बाबू पनिया पी लेई। अउर घरे ना जाए क है, यहीं काटे क गेहूं। बाबू, आओ, चलो, पनिया पी ले, लइ आई पतोहिया पनिया। हाँ, आवा। अच्छा या बात नहीं। ला। बहुत घाम लागत बा। अरे दुलहिन, गुड़ ना लेके आऊ? लइ आई ही, बाबू, ला। हाँ, दा, दा, दा। जल्दी। ई भाई, बहुत तेज पियास लगे थे, इतना गर्दा है ना। हाँ। खेतर चलते मैं चल दिए। गर्दा पूरा पी गया। लगे तो पूरा खा ले। गुड़ मस्त है। चीनी का? तब जाई घरे? हाँ? गेहूं काटे का है, घरे ना जाए का है। कब है? हमरा गेहूं काटे उटे के सहूर नाय बाटे। पढ़ लिख के गेहूं काटे के रह गवा बाटे, जौन हमार पापा दहेजवा देहेन इतना। उठी? ये है। उठी? दुलहिन, जादा घाम लागत है, तबीयत खराब होइ। तू ठीक कहत ह बाबू, हमार तबीयत खराब होइ जाए, हम जात हई घरे। तू जा नाहीं, दवाई करा के ना। मोर पैसा हो ना, हो ना, तोसे ना मतलब है। बोला जिन कुछ। हाँ, कुछ ज्यादा ड्रामा चलता है, उठी का? ज्यादा बोलबा ना, त अपने नइहरे चली जाबो, बो ना करबा, अकेले बनाई खाबा। नाहीं, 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 हमका के बनई खियाए? ई तो सारा दिन बर्दा हाँकत रहत ह। चल, चमार, गेहूं काटा, तोहका सारा दिन ही घाम में रगड़बइ। बाबू, शांत रहा। ये हमार मेहरारू, नहीं चलते, काहे गेहूं काटी। चल, पकड़। ना, ना, गेहूं ना काटब। पकड़, पकड़, ना तो ही मार। पढ़े लिखे गेहूं काटब भी। ए बेटवा, तू हमार बाप आ कि हम तोहर बाप ही? बाप आ, बाप के नाईं रहा, मेहरारू हमार आ, हम इनसे समझावत ही ना। चमार, गेहूं काटा, दुलहिन, तू जा घरे जा। तू शांत रहा, गेहूं काट, चल। नहीं, नहीं, गेहूं ना। चल काट। गेहूं ना काटब। काटत है कि नहीं आता है अब? ना काटब। बाबू, एका समझा ला, ना तो ठीक ना होए। समझा ला ना। दुलहिन, जा घरे, जा। तू यार शांत रहा यार। का कहत है? हम तोहर बाप है कि तू? कहाँ है? जात ही। पहले ओके बुला ले। चल, चमार, गेहूं काट, चल, चल गेहूं काट, काट। छिनियारी का आज हम चाप चुप तुम जा। खराब है तो नहीं, तो नहीं जाना। एक झापड़, मूड ना खराब करा बाबू, छिनियारी की घामों में हम बाप मरता। बाप के नाम अब छिनियारी घामों काटी कर ले। हाँ। मूड ना खराब कर, तू काटत रहा, हम लिया के आवत ही, कैसे ना अइहैं छिनियारी के। लगा दिहे चोलिया में हुक राजा जी, लगा दिहे। बेटौना चला गवा मेहररुआ के अपने लियाय आवे, करवा। चला आवे दे, कटावे लागे, अउर का करब, मानत नाइन बात हमार। जने कहाँ छुट्टी मिली गई, बाबू जी भेज देन नाई, गेहूं काटते थोबड़ा करिया होइ जाई, तब फेशियल करवाई पड़त, इतना महंगा फेशियल होत है। मुझे ये बताओ, पढ़ लिख के गेहूं काटे के रही हमें। ये सब का होता है? देखात नहीं, आराम करत ही। आराम करते हो? गेहूं के काटे तब? तोहार बाबू और तू। हम और बाबू। तू का करबू? आराम कर चुम्मा के। आराम कर। उठ, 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 उठ। उठ। मार जिन ना, बहुत मूड़ पिरात बा, कमर पिरात बा, तोहरो पूरा पिरात बाटे। आज एक मारे ना, तोहार पूरा दर्द खतम हो जाए। गेहूं काहे ना काटू? त सुना, गेहूं काटब ना, करौले बानी सैंया फेशियल। फेशियल जाए तेल ले। चल करा। चल, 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 जल्दी चल, जल्दी चल। ना काटब तो का कइ लेबा? चल, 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 कहत ही चल। काहे ना कटबे, एका बताइ द बस। ना काटब। ना काटबे? नहीं। हम इनका कितना सोचे रहे कि अगर गेहूं ओहूं कट जाए पूरा, दाना उना रख उठे, भूसा उसा, तब इनका शॉपिंग कराए, साड़ी उड़ी लियाइ जाए, पर नाहीं, इधर करो जाएंगे ना, इनका कमर पिरात है, हाथ गोड़ पिरात है। कौनो बात ना, अभी यार हमें न जाइ पड़ी। हमें कुछ ना हो बाटे। तो कुछ नहीं भा बा? इतनी देर का करते रहे तब, जब बुलाते रहे, गेहूं नहीं काटे तब? का करत रहे? अबे तक तोहार कमर दर्द आराम करत रहे, और का करत रहे? यार, इतनी देर कमर दर्द करत रहा, हाथ दर्द करत रहा, मूड़ पिरात रहा, सब चीज तोहार पिरात रहा। बस सिर्फ शॉपिंग का नाम लेते बस, हाँ, हाँ, चला, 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 चला। मतलब, कौनो वो होई, ट्रेन छूटत आए। हाँ, हाँ, चला, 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 जल्दी, जल्दी। चल, गेहूं काट, शॉपिंग ओ कतौ ना जाए। त ना जाब काट। चल, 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 चल कहत ही, चल, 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 अब तू ऐसे ना जा, चल, चल, ये चल, चल, गेहूं काट, चल, चल, ना तो भाई, एक लगाओ तो बत्तीसी तो बाहर आइए, चल, चल, गेहूं काटे, चल, चल, गेहूं काटे, चल, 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 गेहूं काटे, चल, बहुत तान जौन ड्रामा चलता है ना, सब ठीक हो गया, चल। इतना घाम बाटे, गेहूं काटे बीमार हो जाबे। ना, ना, चल, बैठ, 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 ले बैठ, ले, हल्की पकड़, हल्की पकड़, ले, हल्की पकड़। काट, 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 ना दे, करे की मारत। काट। का रे बेटौना, फिर लिया चला दुलहिनी के? बाबू, बोला जिन, शांत रहा। इनका ज्यादा कुछ कहे तो जब गेहूं काटे, कौनो काम करे, तो हमार हे पिरात है, हो पिरात है। इनका नाटक होता है दिन भर। कटावा सारे, अपने मन करा, हम त ना बोला। काट, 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 अपनो संती काट, हमरो संती काट। तो काट के पूरे, ये लगते बांधो दिहे। काट। गेहूं काटे के सहूरे ना, कैसे काटत है बाबू? इनका समझावा, तबीयत खराब हो जाए गेहूं काटत का। काट, काट, जल्दी काट, हम आवत अही बाबू। हाँ। देखा, देखत रहा। ए दुलहिन, दुलहिन, जा भाग जा घरे, जा भाग जा। नाय बाबू। जा भाग जा। हम कतउ काम आए रहे, कहे बे। घरे के नाम जिन ल्या, अच्छे पूरा काट, ही लगते बांध, ही लगते दवा। तब जहाँ जाए के होए जाए, जात त घरे, हम कुछ काम आहइ। पूरा कट गया चाहे गेहूं। ठीक बा। हाँ, पूरा एक घंटा मा आओ, पूरा बांध होन ले बोझ। आवा तो हम देखा था। जा, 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 आधा घंटा में आओ, पूरा ही लगते काट, जल्दी जल्दी हाथ बढ़ा, बहुत जल्दी जल्दी हाथ बढ़ा ना, बजाए। बढ़ा, बढ़ा, जल्दी जल्दी बढ़ा। बोला जिन, बोला जिन, ताते तू काटा है, वहाँ जो है, कब देखा था, इनका भेजा था घरे, घरे भेजी। काट, काट, जल्दी जल्दी काट। हाँ, काटे रहो। हे दुलहिन, हे दुलहिन, जा भाग जा घरे जा। ना बाबू, ना जाबे, बहुत मारे हैं आज। पूरा काट के, बांध के, दवाई के, तब जब नइहरे भाग जाबे, बो नहीं करब। नाही, खानो के बनई खियाए हमका बुढ़ाई दाम? बन से मत जा, जे अकेले अपन। रहा, चलते आज उनका मारी के।